Chiko kena manjanga icha, icha kamjanga, ne? Manun, manun mabenga. Angari dasiba posu, pa, ketara, sobe, kor, ngeta mari jono. Oe. Bangla? Okay, ready? Last-ko ma knagen ma? Christmas, Happy New Year-koba knagen ma? Happy New Year flag na nunggu ko knagen ma? Ha? Da·on aganbone? Hello. Hai, dari saudara gini. Chrokna, chrokna. Chingade re·baa, pre-Christmas-na re·baa, niba, pre-Happy New Year-koba nakan mulai no. Ani umba, chrokna nanggenne. Na·song adam sound nakai nakai ba chrokdilbo na dede. Bengsu chrokna. Ia, baba da·o, getokar ilot kajo. Uni gimin da·ode kaso ilot ini gimin. Hai, Happy New Year knagen ma, cakap, ki·sangchi donggiparang. Hai, ki·sangchi donggiparang. An·chingde agan klik nanti mancan nanti kita dake daibo chok ne. Mikronde yang wajib lani gimin ia dakenga semade. Okay, done? Done? Okay. Aro, chrokna nanggenne. Chrokna chrok, chrokna chrok, chrokgenne. Banosa chrokgen. Ne? Ha. Ha, ia mikkango donggipa noksa cheli angko.